Saluton, mi, bonan vesperon, en lando ĉi tie, ĉeĥo, la lando, la festo ĉi tie, la bazaro ĉi tie, kun la festo ĉi tie. La sama kun la mondo ĉi tie. La unika, estas la tre plej bongusta nudelo, mia kara. La nudelo, la tre plej... Imagu, en mia lando, la lando ĉeĥo, la vendistoj volas gusti, kredas, gustas, provas, la nudelo, la tre plej bongusta, kara nudelo. En mia lando. Ne forgesu, mia koro, mi volas, kial la sinjoro ĉi tie, la gusto, mi, kial la provas, kredas, provas la festoj, la tre plej volas nudelon, la mondo, gusta. Estas la multaj vortoj, la vokabloj en mia urbo, ĉu vi ne komprenas la mian lingvon aŭ la lingvon ĉi tie? Estas ne bona. Dankon, dankon pri mia, ĝis la revido. Kampung takut.